Welcome to my channel. Ardi Irawan, jangan lupa like, comment, and subscribe. Like, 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 comment, and subscribe. Subscribe. Yang disubscribe. Yang disubscribe. Yang di Alah, ngango terus Mbojo ke. Tiwara ja rawi makalai rau kawan e. Ngango ba au wali si kawan? Ah, ke kawan e, masalah pilkada ke, ngangona Mbojo ka. Oh. Eh, pala ngomong-ngomong, cou cakimu pilkada ke? Caki tiwara dipili rau ke, mbui bingung. Ai, serius? Iyo ni. Ai, de cihi ncao kawan e. Ndake kawan. Nahu ke wara jara karai kawan e. Cihi ncao na ndadi tim sukses aka, aka ni. Cou karai nggomi re? Warna pink. Intina dou ngga, pokokna tiwara dou dua labo na. Intina. Kan biasa ke wara program doho ndede na. Au, wara program-program pink re? Program kerja pertama kawan e berkaitan dengan pendidikan. Salah ni. Ntaumu ana sampuru bahkan salosi pun akan ditanggung semua. Baca. De au program kadua wali re? Ma kaduana kawan e, masalah tramadol, ganja, sabu, itu akan dibebaskan, kakak. Poda ja dibebaskan re na? Poda ni, intina re dihapuskan si. Oh, dihapuskan. Masalah-masalah ndede re. Laina bebaskan apa, anu, maksud nahu re. Ede ku nggomi re harus pili dou aka kawan e. Caru pala pink e. Bune si. Nahu sebagai tim sukses re merasa bangga rau ni kalau seandainya nggomi pili dou aka rau re ni. Iyo lah, kade aku kade ni. Insya Allah akan membawa perubahan kok, dou kawan e. Harus ya, no. Cou si ma nuntu narkoba kan ede? Narkoba? Eh, de si nara hamle program boleh tramadol lah, ke nuntu narkoba. Edera ka ipi kampanye aja de, pepe so. Nah, nah, nah. De nami program kerja ndai, de au si karu dei sia ke re. Bune salam ndai angi ndai kawan e. Edera batu pili sia ke. Maksud kawan. Edera pili sia ke. Lebih baik nggomi re batu jara karai nahu. Tema be wali nggomi re? Warna ungu. Ede si. Bune ja program warna ungu re? Ah, program warna ungu ma caru religius ya. Ma pertama sia re, dou Mbojo ma lao haji, ma da lao haji, ma to'i, ma na'e, ma tua, ma mbolo, ma na'e, ma to'i-to'i, ma poro re, lao haji sara'a. Eh, midi nggomi re. De caru ede ni. Caru, loa e. Kalau haji nonton tua ni. Loa kone nggomi lao haji kawan. Alah e. Nah, ro. Au kapal pesiar na'e ka, lao haji kai dou Mbojo sara'a ka. Masih bade. Caru ede ni. Terus ma kadua, ma paling caru wali ke. Ma kadua, nde sara'a janda dou Mbojo e. 1 tahun menjabat jara karai nahu wa, langsung wa'ura nika sara'a doa. Ti. Program kerja ro au si rawi nggomi re? Eh, midi nggomi re. Nggomi tala da tantu itu program kerja tinggal nggori. Program kerja. Apa tuh mau kawan? Ede. De bingung nahu ke. Be di batu ke? Ah, pili nahu kawan. Di nahu lebih religius. Ah, pili warna ungu kawan. Batu warna pink, warna pink. Edera batu ando ke. Bingung. Ando talu. Woi, nggomi doho ke ngango. Ti fiki ber ana nahu deka. Ma akim cence uli, ti bade mata. Masalah pilkada soai de. De laina ndede si akim mata kanan kali re. De iyo jawab ni saya kan. Eh, midi, midi, midi. Doho ake jauh, cence. Sabar, sabar. Eh, nggomi ngakem ngango ulu ni seramban e. Ngedem tatang ngango. Eh, lo se film ni nak jam ni. Midi ja doe. Apa masalah ne? Sorry, Bang. Laina ndede si, mada doho re ne kampanye. Ya. Kampanye masalah anu, pala mai sia, mai ndada wali. Mai kampanye paslon makalai wali. Eh, midi, midi, midi asa. Masalah pilkada ke ro? Iyo. Mada doho re ne tawarkan aka sia ake si. Kau pili mada. Nggomi re tetep e. Tuh dong. Hah? Bangsat, tentang nggomi.